Sòti, nou pa sòti, kon sou yé la. Konbyen tan nou travay? Papa, Non, là c'est de gauche, c'est marche arrière. Derrière les motos. Même si c'est pour la bonne cause. Ah, mais parce que ça, c'est pas facile. C'est bon, les gars. C'est bon. Allez. C'est moi ou pas ? Allez, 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 allez. Après, tu m'amènes la rabatte où ? Allez.